2009 دے وچ میری ناویں دی رجسٹریشن ویندی پئی، مطلب داخلے ویندے نا، ولا تساں امتحان ݙے سڳدے وے، رول نمبر سلپ آندی ہے۔ اوندے پیسے ہن کہ 800، 900 کتنا ہن، میکوں صحیح یاد کائنی، لیکن اے پتہ ہے کہ ݙیوݨے ہن، سویرے لاسٹ ڈیٹ ہے اور میرے کنے پیسے کائنی، گھر وچ پیسے کائنی، اماں ابے کنے پیسے کائنی، میرے کنے پیسے کائنی۔ ہݨ بھئی کیا کریجے، نہ کہیں دی منت چا سڳیجے، نہ کہیں، ولا غربت دا دور ہے، جیلے تساں بکھے ہو نا، تہاݙے اتے بھروسہ ہی کوئی کائنی کریندا۔ جیلے کݙاہوں کوئی وس نہیں چلیا، میں جتھاں کم کریندا میں اݙاہیں رابطہ کیتے، مزدوری کریندا میں گرمیاں دے چھٹیاں، میں انہاں نال رابطہ کیتے کہ میرے داخلے دی فیس ہے، میکوں اے چاہیدی ہے، اگر تساں میکوں ݙیو چا، اگر دسمبر دے چھٹیاں تھیندا پن، میں ہک مہینہ تہاݙے کٹھے نا او ݙینہہ لیساں، سردیاں دے چھٹیاں تہاݙے کنے مزدوری کریساں۔ انہیں آکھیا سی، اے تے چنگی ڳالھ ہے، ویسے توں لائق ٻال ہیویں، توں پڑھدا پئے ویں تے توں کم دی کوئی ڳالھ کائنی، اساں تیکوں پیسے ݙے ݙیسوں۔ میں آکھیا ٹھیک ہے۔ میرا سکول ہے گورنمنٹ ہائی سکول شاہ جمال۔ تے اوں بندے نے آکھیا میں سویرے سویرے آساں مظفر گڑھ، اتھوں اے ٹی ایم چوں کڈھویساں تے توں میرے کنے چا گھنے۔ میرا کزن میرے کٹھے پڑھدا ہئی، او ناویں پڑھدا ہئی، میں ناویں پڑھدا ہاویں۔ میں اوکوں آکھے، اساں موٹر سائیکل تے سویرے سویرے موٹر سائیکل چھکی سے، سویرے سویرے دھند دھند سردیاں چھڑے مظفر گڑھ پہنچ ڳیاں، شاہ جمال کنے، مونڈکے کنے۔ اتھاں اساں ونڄ کے پیسے گھدن۔ ولا سپیڈو سپیڈ واپس آیوں شاہ جمال ہائی سکول۔ جو ہی پہنچے ہیں، دروازے دے اتے پی ٹی صاحب بانس دی سوٹی چا کے کھڑے ہن تے آکھیا لائن لڳو لیٹ آلے۔ اتھاں ڳئے ہیں، ݙو ݙو ترے ترے سوٹیاں جیڑھے ہتھیں تے جھلے تے او ایسا ونڄن سارے ݙوݙے نا، ہک دفعہ بس پتہ لڳدے اے ݙوݙے کائنی، انگلیں کائنی، ختم، خلی ولی۔ اتنا سردی شدید لڳدن۔ خیر، اساں مار پیٹ کھا کے، کزن وی، میں وی اندر سکول اچ پہنچ ڳیا سے، میں اپݨی فیس ادا کیتی، سسٹم ہئی تھی ڳیا۔ ڳالھ کرݨ دا مقصد کیا ہے؟ کݙاہاں تساں کہیں شے کوں بہانہ بݨا کے اپݨے مقصد کنے پچھوں نہ ہٹو۔ غربت، حالات، پیسے دی کمی، سہولیات دی کمی، انہیں چیزاں کوں ݙیکھ کے کݙاہاں اپݨے مقصد کنے پچھے نہیں ہٹݨا۔ کوئی آلٹرنیٹو کرو، کہیں کنے ادھار نہ چاوو، کتھیں کم کر سڳدے وے، کتھیں اپݨی سروس ݙے سڳدے وے، کوئی شے اپݨی ویچ سڳدے وے۔ اپݨا سفر اپݨے پیریں دے زور دے اتے کرو۔ کہیں دی منت احسان نہ چاوو، کہیں دے اڳوں ٻوتھی چبی نہ کرو، خودداری نال گزارو۔ غربت، ݙیکھو، پیسے نال خودداری تے ہر کوئی کر سڳدا۔ ہݨ میرے کنے پیسہ ہے، گاڑی ہے، جو میں بڑا خوددار ہاں، میں تاں کہیں دے اڳوں نہیں جھکدا، میں تاں کہیں دی منت نہیں کریندا۔ خودداری دا مطلب ہوندے جیلے تہاݙے کنے وسائل نہ ہوون، ولا تساں اپݨی غیرت، اپݨی عزت، اپݨی شناس برقرار رکھو۔ ایں شے دا ناں ہے خودداری۔ پیسے اچ رہ، پیسے تے ولا کوئی وی رہ سڳدے نا، جیلے ضرورت کائنی کیا ہے۔ تے اپݨی خودداری دا سودا نہیں کرݨا۔ ݙوجھا، کمی دا شکوہ کر کے جی پیسے دی کمی ہے، عزت دی کمی ہے، سہولیات دی کمی ہے، وسائل دی کمی ہے، بس اے میں چھڑیندا پیاں، ٻیا کم کریساں۔ پیسے دی کمی وجہ کنے پڑھائی چھوڑ ݙیوݨا، کہ سہولیات دی کمی دی وجہ کنے اپݨا مقصد چھوڑ ݙیواں، اے ناکام لوگیں دی نشانی ہے۔ اور اے ڳالھ میں کتھیں پڑھی کائنی ٻیٹھا، کوئی موٹیویشن کتاب کائنی پڑھی ٻیٹھا، میں اپݨی زندگی دا تجربہ۔ اگر اوں ٹائم میں اوندا کوئی سولوشن نہ کڈھیندا، میں آہدا جی میرے کنے پیسے کائنی، لہٰذا رجسٹریشن، گھر والے کیا زور کرن؟ جیلے پیسے کائنی، او تاں آکھن ابا ٹھیک ہے۔ لیکن نہیں، میں اوندا آلٹرنیٹو کڈھے میں، اللہ پاک میکوں عقل ݙتے، شعور ݙتے، میں اوندا حل کڈھے میں۔ او اڄ میں ایں سٹیج تے ہاں۔ کیوں ہاں؟ میں ناویں پڑھیاں، 10ویں پڑھیاں، 11ویں پڑھیاں، 12ویں پڑھیاں، ڈگری کیتی ہے۔ اللہ پاک شعور ݙتے۔ اللہ پاک اوں انسان کوں وی اجر ݙیوے جیں اوکھے ویلے میکوں پیسے ݙتن داخلے دے۔ تے اوں سٹیپ دی وجہ کنے اڄ میں ایں مقام تے۔ اگر میں ناویں چھوڑ ݙیواں، کتھے مزدوری جیویں کریندا وداں، ولا پکا مزدور بݨ ونڄاں، ڳالھ ختم۔ ایں ٹائم اگر میں پڑھ ڳیاں، کامیاب تھی ڳیاں، اپݨے جوڳا تھی ڳیاں، تاں میرے نال کئی لوک جڑے ودن۔ ہک نہیں، کئی خاندان میری وجہ کنے چلدے پن۔ اور میں خوشی محسوس ہوندی کہ ہک بندہ نکلے تاں کتی بندے کوں نال اٹیچ کر سڳدے۔ اگر تساں اچوں ہک بندہ نکلے، اپݨے نال کتنے بندے کوں اٹیچ کریندے۔ بہرحال، ڳالھ کرݨ دا مقصد ہے، کݙاہاں وی کہیں مشکل اچ، کہیں شے دا بہانہ بݨا کے مقصد کنے پچھے نہیں ہٹݨا، سفر کنے پچھے نہیں ہٹݨا۔ سفر تہاکوں کنڈیاں تے کرݨا پووے، کھڄیاں اچ کرݨا پووے، چکڑ اچ کرݨا پووے، پاݨی اچ کرݨا پووے، اپݨے سفر کوں برقرار رکھو۔ ہیں شے دا ناں خودداری ہے۔ پیسے اچ رہ کے، کاٹن والے کپڑے پا کے، گاڑی اچ ٻہہ کے ولا بندہ آکھے میں خوددار ہاں، اے کوئی خودداری نہیں۔ غربت اچ، مشکل حالات اچ اپݨے آپ کوں ثابت قدم رکھݨ خودداری ہے۔ اڄ جمعے دا ݙینہوار ہے، جمعہ مبارک، ماہ رمضان دا پہلا جمعہ ہے۔ اللہ پاک اساں سارے کوں خوشحال رکھے۔ وسدے رہو، شاد باد رہو، سلامت رہو۔ اپݨے دعاواں اچ میں سرائیکی غریب نواز کوں یاد رکھیسو۔ وسدے رہو۔ جزاک اللہ۔